پنٕنۍ زٮ۪و، پنٕنۍ کتھ وٕچھن والٮ۪ن تہٕ بوزن والٮ۪ن میانہِ طرفہٕ لولہٕ بوٚرُت تہٕ مایہِ بوٚرُت سلام۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وۄمید چھم تُہۍ سٲری چھِو ٹھیٖک۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو صحیح سلامت۔ آز چھُ مےٚ بیاکھ اکھ ویڈیو لیکچر تیار کوٚرمُت۔ یہِ ویڈیو لیکچر چھُ خاص طور پر تِمن بچن باپتھ یِم زن دِلی پبلک سکول سرینگرس منٛز زیرِ تعلیٖم چھِ تہٕ پران چھِ سٔتمہِ جمٲژ۔ کِتاب چھُ ناو گُلال، یُس زن ترتیٖب دِژمٕژ چھِ ساجد محی الدین صٲبن۔ تہٕ یُس زن یہِ سبق چھُ، یہِ چھُ تُرٛوٲہِم سبق تہٕ ناو چھُس چاٹھ۔ اَمہِ برٛونٛہہ زِ أسۍ کرو أزیُک سبق شروٗع، بہٕ یژھٕ تۄہہِ وَنُن زِ چاٹھ گوٚو کیٛاہ؟ چاٹھ گوٚو جوک، ییٚمہِ ساتہٕ کانٛہہ جوک کانٛہہ وَنناوان چھُ اَسہِ اَسناونہٕ باپتھ۔ مگر اَسناونَس سۭتۍ سۭتۍ چھِ کُنہِ ساتہٕ اَسہِ کانٛہہ نصیحت تہِ میلان۔ تہٕ یَتھ منٛز چھِ کینٛہہ چاٹھ وَننہٕ آمٕتۍ، أسۍ بوزو یِم۔ گۄڈٕنیُک چاٹھ یُس زَن چھُ، اَتھ چھُ ناو تۭر۔ تۭر مطلب ییٚمہِ ساتہٕ وَندٕ کالَس منٛز أسۍ وٕچھان چھِ، زبردست تۭر چھِ آسان نا، سردی۔ تہٕ اَتھ تۭرِ منٛز چھُ اِنسان سَخ پریشان گژھان۔ کانٛگٕر تَپان، روٗم ہیٖٹر، باقٕے چیٖز۔ تہٕ ییٚتٮ۪تھ چھِ دٔلیٖل أکِس شودٕ سٕنٛز۔ دَپان، شودَس أکِس اوس پھٮ۪رنَس گوٚد۔ اَپٲرۍ ژایَس تۭر، گوٚد کوٚرُن بنٛد تہٕ تۭر ژایہِ نَرِ کِنۍ، نوٚر کوٚرُن بنٛد تہٕ تۭر ژایہِ نالہٕ کِنۍ، نال روٚٹُن چِر تہٕ تۭر ژایہِ دامنہٕ کِنۍ۔ شودَس کھوٚت جَکھ، شرارت کھوٚتُس سَخ، تٔمۍ ژھُنُن پھٮ۪رنَے کٔڑِتھ۔ لویُن دوٗر تہٕ ووٚتھ تۭرِ کُن، "اَژ تہٕ وۄنۍ کَپٲرۍ اَژَکھ؟" وَننُک مقصد چھُ میون یہِ، دَپان اَکھ شودٕ ہسا اوس، یُس نَشہٕ اوس کران، دَپان أمِس گوٚو پھٮ۪رنَس گوٚد۔ تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ پھٮ۪رنَس گوٚد گوٚو، أمۍ کٔر یہِ گوٚد کرنٕچ کوٗشِش، بنٛد کرنٕچ یہِ کوٗشِش۔ مگر ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ گوٚد بنٛد کوٚر، دَپان تۭر ژایہِ أمِس نَرِ کِنۍ، چوٗنٛکہِ نٔرِس تہِ چھِ آسان یَلَے۔ دَپان ییٚلہِ نٔرۍ کِنۍ تۭر ژایہِ تہٕ اَمہِ پَتہٕ کٔر کٲم، وۄنۍ کوٚر أمۍ نوٚر بنٛد، دَپان وۄنۍ ژایہِ تۭر نالہٕ کِنۍ۔ نال تہِ چھِ آسان یَلَے، دَپان ییٚلہِ نالہٕ کِنۍ تۭر ژایہِ، اَمہِ پَتہٕ روٚٹ أمۍ نال چِرٕ، وۄنۍ ژایہِ تۭر دامنہٕ کِنۍ۔ وۄنۍ کۭتیاہن جایہِ حِسابو کَرِ ہا یہِ بنٛد؟ دَپان ییٚلہِ شودَس جَکھ کھوٚت، أمِس گوٚو سَخ شرار، دَپان یہِ تۭر چھِنہٕ کنٹرول گژھان کینٛہہ۔ تٔمۍ تُل تہٕ ژھُنُن پھٮ۪رنَے کٔڑِتھ، لَگووُن دوٗر کُن۔ تہٕ پَتہٕ لوٚگ وَننہِ تۭرِ کُن، اَتھ سردی کُن، یُس أمِس اَژان۔ دوٚپنَس کیٛاہ؟ "اَژ تہٕ وۄنۍ کَپٲرۍ اَژَکھ؟ وٕچھ بہٕ وۄنۍ کَپٲرۍ اَژَکھ ژٕ؟" تہٕ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ اَسناوان نا اَسہِ، یہِ شودَس چھِنہٕ چوٗنٛکہِ مغز آسان کِہیٖنۍ، یہِ چھُ نَشہٕ کٔرِتھ آسان، تہٕ لہٰذا کٔرِتھ چھِ أمِس مُتعلِق یہِ مزاحیہ چاٹھ آمُت بناونہٕ۔ دوٚیِم چھِ قسم۔ دَپان، اوترٕ آو اَکھ دُکاندار پنٛنِس قرض دارَس وُگرایہِ تہٕ ووٚننَس کیٛاہ؟ "ہے، تَلہٕ سا دِ رۄپیہِ 40۔" یہِ دارِ ہا أمِس 40 رۄپیہِ۔ "ٲخٕر وٕنہِ کۭژہے لَٹہِ چھُم وُگرایہِ یُن؟" وُگرایہِ یُن گوٚو وصوٗلی کَرٕنۍ، کُنہِ چیٖزَس کانٛہہ پونٛسہٕ وصوٗل کَرُن۔ اگر کٲنٛسہِ نیُن آسہِ، تَتھ چھِ وَنان وُگراے کَرٕنۍ۔ دَپان، اوترٕ آو اَکھ دُکاندار پنٛنِس قرض دارَس وُگرایہِ تہٕ ووٚننَس، "تَلہٕ سا دِ سا رۄپیہِ 40، ٲخٕر وٕنہِ کۭژ لَٹہِ یِمہٕ بہٕ وُگرایہِ؟" قرض دار ووٚتھُس، "با خۄدا ہسا دارے صرف 20 ڈبل۔" دَپان اورٕ ووٚننَس أمۍ، یُس یہِ قرضہٕ دارِ حض، دوٚپنَس، "ہے نہ سا نہ، 40 نہٕ کینٛہہ، بہٕ ہسا دارے ژےٚ کۭژاہ؟ بہٕ دارے ژےٚ 20 ڈبل۔ 40 کیُتھ چھُکھ وَنان؟ ژٕ کیٛاہ چھُکھ مےٚ 40 وَنان؟ بٔے دارے 20ے ڈبل، یعنی 20ے رۄپیہِ۔" "ہے وَنان کیٛاہ چھُکھ؟ آز چھُکھ یَبٕے ہٮ۪وان؟" دوٚپنَس، "ہے، ژٕ چھُکھ یَبٕے ہٮ۪وان، یعنی ژٕ چھُکھ نہٕ مَٹی ہٮ۪وان۔" یَبہٕ ہیوٚن گوٚو مانُن نہٕ کِہیٖنۍ، یعنی بُتھِ پھیُر گژھُن۔ "پَکھ سا، کر مخدوٗم صٲبنہِ قسم۔" دوٚپنَس، "ہے، پَکھ سا، مخدوٗم صٲبُن آستان چھِ یِوان بَڑٕ رٕژ زیارت ماننہٕ۔" دوٚپنَس، "پَکھ سا مخدوٗم صٲبُن، تہٕ تَتی کر سا ژٕ کیٛاہ؟ قسم۔" قرض دار ووٚتھُس بَجہِ خوشی سان، دَپان، یُس أمِس قرضہٕ دارِ ہا، أمۍ ووٚننَس بَڑٕ خوشی سان، کیٛاہ؟ دوٚپنَس، "ہے، پَکھ سا، نیرو ہسا۔" درٛاے دۄنوَے مخدوٗم صٲبُن کُن۔ وۄنۍ چھُ مخدوٗم صٲبُن کُن پَکان، کَرنہِ کیٛاہ چھُ گژھُن؟ وۄنۍ چھُ قسم کَرنہِ گژھُن۔ وَتہِ چھُس قرض دار وَنان، "ہے بَبا، مےٚ چھُے عادت اَپُز کَرنَس۔" أمۍ ووٚننَس، دوٚپنَس، "ہے بایا، مےٚ ہسا چھِ عادت، بہٕ چھُس اَپُز وَنان۔ یہِ تہِ بہٕ 20ن رۄپیَن قسم کَرے، وۄنۍ ژےٚ اَسہِ مخدوٗم صٲبُن گژھنُے چھُ 20ن رۄپیَن قسم کَرنہِ، تَتہِ کَرناوتَم سٲرسٕے رقمَس۔ یُس ژےٚ سورُے رقم چھُے، کَرناو سا مےٚ سٲرسٕے رقمَس۔" دُکاندارَن دوٚپُس، "ہاے افسوٗس"، مگر سۭتۍ پیوٚو ہٮ۪س تہٕ ووٚننَس۔ دوٚپُن، "ہاے افسوٗس، یہِ چھُ بَڑٕ اَپُز یور، ہا؟" تہٕ مگر أمِس پیوٚو ہٮ۪س سۭتۍ تہٕ ووٚننَس کیٛاہ؟ "ہا، ژھٕن سا سٲری بَلاے، وَلہٕ سا دِ سا وۄنۍ 20ے ڈبل۔" دوٚپنَس، "اچھا، وَلہٕ دِ 20ے رۄپیہِ۔" ٹھیٖک چھا؟ "ژھٕنُس سٲرسٕے بَلاے۔ وۄنۍ چھا ژےٚ سۭتۍ راوراوُن؟ وۄنۍ کیٛاہ چھُ مےٚ ژےٚ سۭتۍ راوراوُن؟" تہٕ یِتھ پٲٹھۍ آو تۄہہِ سَمٕجھ زِ یہِ چھُ اَتھ مزٲحی آمُت ہاونہٕ زِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یہِ قرض دار، یُس زَن أمِس یہِ قرض داران آسان چھُ، یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ أمِس 20ے ڈبلہٕ دِوان تہٕ پنٛنہِ اَپزِس کِتھ پٲٹھۍ چھِ، مطلب، ہاوان زِ بہٕ کوٗتاہ اَپُز یور چھُس، بہٕ ہسا ہٮ۪کہٕ اَمہِ خٲطرٕ کینٛہہ تہِ کٔرِتھ۔ اَمہِ پَتہٕ چھُ ترٛیٚیِم چاٹھ، یُس زَن چھُ، اَتھ چھُ ناو خانٛدر۔ رحمان کاکَس اوس زِٹھِس نیٚچوِس خانٛدر۔ لوٗکھ ٲسۍ نٔوۍ نٔوۍ پَلو لٲگِتھ رحمان کاکُن یِوان گژھان۔ مٲلہِ پٔتھٕر جورا ٲسۍ بازر گژھنہٕ خٲطرٕ وَتہِ پَکان۔ دَپان رحمان کاکَس اوس خانٛدر زٕٹھِس نیٚچوِس، لوٗکھ ٲسۍ اورٕ یورٕ نٔوۍ نٔوۍ پَلو لٲگِتھ گژھان رحمان کاکُن، چوٗنٛکہِ سالَس اوس گژھُن، لُکھ لاگنٕے نٔوۍ پَلو، سالہٕ باپَتھ چھِ نٔوۍ پَلو لاگان۔ دَپان یِم ٲسۍ گژھان کوٚکُن؟ رحمان کاکُن۔ دَپان أتھۍ منٛز ٲسۍ مٲلۍ پٔتھٕر جورا، یعنی مول تہٕ بیٚیہِ تٔمۍ سُنٛد نیٚچوٗ ٲسۍ بازرٕ کِنۍ پَکان۔ نیٚچوٗ اوس ترُک تہٕ کٲکۍ۔ ترُک مطلب گوٚو تیز، کٲکۍ مطلب گوٚو ییٚمِس نہٕ یپان ویپان آسہِ کِہیٖنۍ۔ أمۍ ووٚن مٲلِس، "مولا، ہُم لوٗکھ کور گژھن؟" دوٚپنَس، "ہے، مےٚ وَن تہٕ اَکھ کَتھ، یِم لوٗکھ کور چھِ گژھان؟" "اَز چھُنا رحمان کاکنِس سُلَس خانٛدر؟" أمۍ ووٚننَس مٲلۍ، دوٚپنَس، "اَز چھُ رحمان کاکنِس سُلَس خانٛدر، تَتہِ چھُ وازوان تیار۔" وازوان مطلب گوٚو یُس أسۍ خانٛدرَن خُنٛدرَن پٮ۪ٹھ کران چھِ۔ "یِم چھِ توٗرۍ سالَس گژھان، یِم ہسا چھِ توٗرۍ گژھان، یِمَن چھُ سال آمُت کرنہٕ، یِم گژھن سالَس۔" مٲلۍ ووٚنُس درجواب، دیُتنَس مٲلۍ جواب۔ نیٚچوۍ ووٚننَس واپَس، "مولا، ییٚلہِ ژےٚ خانٛدر اوسُے، بہٕ تہِ اوسا سالَس؟" دَپان أمۍ نیٚچوۍ ووٚن أمِس پنٛنِس مٲلِس، دوٚپنَس، "مےٚ وَن تہٕ اَکھ کَتھ مولا، ییٚمہِ ساتہٕ ژےٚ خانٛدر اوسُے، بہٕ اوسا تَمہِ دۄہ سالَس؟" مول گوٚو لاجواب، مول کیٛاہ وَنہِ ہا؟ چوٗنٛکہِ بَچہٕ اوس نہٕ تَمہِ ساتہٕ زامتُے، ہاں، تہٕ دَپان مول چھُنہٕ ہٮ۪کان أمِس ؤنِتھ کِہیٖنۍ۔ وَنہِ ہا تہٕ وَنہِ ہا کیٛاہ؟ وۄنۍ وَنہِ ہَس تہٕ وَنہِ کیٛاہ؟ نیٚچوۍ پرٛژھُس تہٕ پرٛژھُس یِہوٚے سوال، مگر نیٚچوٗ چھُنہٕ مانان کِہیٖنۍ، چوٗنٛکہِ یہِ چھُ ترُک، یہِ چھُ کٲکۍ، یہِ چھُنہٕ مانان کِہیٖنۍ۔ ییٚلہِ مول تنٛگ آو تہٕ ووٚننَس، "گوٚبرا، ژٕ اوسُکھ نا تَمہِ دۄہ ماتامال گوٚمُت؟" دوٚپنَس، "ہے، ژٕ اوسُکھ تَمہِ دۄہ ماتامال گوٚمُت۔" "اَدٕ مےٚ کیٛازِ آیاکھ نہٕ نادَس؟" یہِ ووٚتھُس یورٕ، دوٚپنَس، "اَدٕ سا، چلو مون مےٚ، بہٕ اوسُس ماتامال گوٚمُت، مگر ژٕ کیٛازِ آکھ نہٕ مےٚ نادَس؟ یعنی آلو کیٛازِ کوٚرتھَم نہٕ، ووٚنتھَم کیٛازِ نہٕ؟" مٲلۍ ووٚننَس، "بہٕ ہا آیاسَے نادَس، مگر ژےٚ ٲسٕے نِنٛدٕر پیٚمٕژ۔" دوٚپنَس، "ہے، بہٕ ہا آیوسَے ژےٚ تور، مگر ژےٚ ٲسٕے نِنٛدٕر پیٚمٕژ۔" "آ، نِنٛدٕر چھےٚ مےٚ سَخ ٹٲٹھ۔" نیٚچوۍ ووٚنُس، "آ، مےٚ چھےٚ نِنٛدٕر سَخ ٹٲٹھ۔" یِتھ پٲٹھۍ چھِ یہِ بیٛاکھ مزٲحیہ اَکھ چاٹھ اَکھ۔ اَمہِ پَتہٕ چھِ بیٛاکھ اَکھ، اَتھ چھُ ناو دَزوُن لالٹیٖن۔ لالٹیٖن چھُ دَزان، دَزوُن لالٹیٖن۔ دَپان، ٹَر باز جورا ٲسۍ أکِس گامَس منٛز روزان۔ ٹَر باز گوٚو یُس اَپُز وَنان آسہِ۔ دَپان، یِم ٲسۍ أکِس گامَس منٛز روزان۔ پانہٕ ؤنۍ ٲسۍ دوس، پانہٕ ؤنۍ ٲسۍ یِم زبردست دوس۔ یہِ ٲس خبر زِ أسۍ چھِ ٹَر وَنان۔ یِمَن ٲس پانہٕ ؤنۍ یارَن دۄن پانہٕ ؤنۍ پَے زِ أسۍ چھِ اَکھ أکۍ سٕنٛدِ کھۄتہٕ ٹَر باز، أسۍ چھِ ٹَر وَنان۔ مگر اَکھ أکۍ سٕنٛدۍ ٹَر ٲسۍ بوزان، مگر بوزان ٲسۍ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ۔ اَکھ اوس وَنان ٹَر، بیٛاکھ اوس بوزان، بیٛاکھ اوس وَنان تہٕ بیٛاکھ اوس بوزان۔ ٹَر وَننہٕ روٚس اوس نہٕ وارٕے یِوان۔ ییٖتِس کالَس یِم ٹَر وَنان، یِمَن اوس نہٕ وارا یِوان تَمہِ وَرٲے کینٛہہ۔ اَکھ ٹَر باز ووت بیٚیِس ٹَر بازَس کُن۔ "ہے چھُکھا بوزان، بہٕ کیٛاہ سا گوس اَز صُبحَن گاڈٕ رَٹنہِ۔ مُشکِلی سان پھسے اَکھ گاڈ، بَڑٮ۪م بٔڑٕے۔" نَرِ وَہرایَن تہٕ لوٚگ وَننہِ، "ییٖژاہ بٔڑ۔" دَپان أمۍ ووٚن أمِس أمۍ ٹَر بازَن، دوٚپنَس، "بہٕ گوس اَز گاڈٕ رَٹنہِ، ژٕ چھُکھ بوزان، ییٚلہِ بہٕ صُبحٲے گاڈٕ رَٹنہِ، مُشکِلی سان پھسیم اَکھ گاڈ۔" گاڈ ٲس نہٕ میلان کینٛہہ، مۄخصر پھسے اَکھ گاڈ، بَڑٮ۪م بٔڑٕے۔ دَپان یہِ چھُ أمِس ہاوان ییٖژاہ بٔڑ۔ وۄنۍ لاجہِ أمۍ نَرِ وَہراونہِ، ہاں، یہِ چھُ وَنان یِمَن ییٖژاہ بٔڑ، ییٖژاہ بٔڑ، أمِس چھُ وَنان پنٛنِس دوستَس۔ دَپان مُشکِلی سان بٔرٕم نَکھَس، او یہِ ٲس ییٖژاہ بٔڑ، مےٚ ہیٚچ نہٕ یہِ نَکھَس تہِ بٔرِتھ، مُشکِلی سان بٔرٕم نَکھَس۔ تہٕ بہٕ اوسُس نہٕ یہِ ہٮ۪کٲنی، بہٕ اوسُس نہٕ ہٮ۪کان کِہیٖنۍ۔ بیٚیِس ٹَر بازَس ٲس خبر زِ یہِ چھُ بوٚڑ ٹَر۔ دَپان یُس أمِس بیٛاکھ ٹَر باز دوس اوس، سُہ اوس بوزان، تٔمِس ٲس پَے یہِ چھُ ٹَر وَنان، سُہ ووٚتھُس درجواب، تٔمۍ ووٚنُس، "اَہنُو پوٚز ہا آسہِ، مگر چھُکھا بوزان؟" وۄنۍ لوٚگ ییٚمۍ یورٕ وَنُن، دوٚپُس، "ہے، پوٚز ہا آسہِ، وۄنۍ چھُکھا بوزان کیٛاہ؟ بہٕ تہِ ہا گوس راتھ شامَن گاڈ رَٹنہِ، تا بہٕ تہِ ہا گوس راتھ شامَن گاڈ رَٹنہِ۔ اَدٕ گاڈا گٔیَم نہٕ کانٛہہ نظرِ، مگر گاڈا میٖجِم نہٕ تَتہِ کانٛہہ۔ دٔریاوٕ منٛزٕ کھوٚت گاڈِ بدلہٕ دَزوُن لالٹیٖن۔ ییٚلہِ مےٚ بِسلاے ترٛٲو، تورٕ کھوٚت کیٛاہ؟ دَزوُن لالٹیٖن۔" یہِ بوٗزِتھ ووٚتھُس گۄڈٕنیُک ٹَر باز، یُس أمِس أمۍ گۄڈٕنٮ۪تھ ٹَر ووٚن، تٔمۍ ووٚننَس اورٕ کیٛاہ؟ "اَہنو، لالٹیٖن ہا گوٚو پوٚزُے، مگر آبہٕ منٛزٕ کَتیُک کھسہِ دَزوُن لالٹیٖن؟" آبَس منٛز دَزوُن لالٹیٖن، یعنی یُس دَزان آسہِ، سُہ کَتہِ کھسہِ؟ دوٚیِمۍ ٹَر بازَن ووٚننَس یورٕ، "کھوٚت ہا، بہٕ کیٛاہ اَپُز وَنان؟" دوٚپنَس، "ہے، کھوٚت ہا یارٕ، بہٕ کیٛاہ اَپُز وَنان؟" گۄڈٕنِکۍ ٹَر بازَن ووٚننَس، "نا، لالٹیٖن گوٚو پوٚزُے، مگر دَزوُن لالٹیٖن چھُم نہٕ بیٚہان کینٛہہ۔" ہے، ٹھیٖک ہسا چھُ، لالٹیٖن کھولُتھ ژےٚ تورٕ، مگر دَزوُن لالٹیٖن چھُنہٕ مےٚ بیٚہان کینٛہہ۔ آبہٕ منٛزٕ کَتہِ کھسہِ لالٹیٖن دَزوُن؟ دوٚیِمۍ ٹَر بازَن ووٚننَس، "اچھا، ژٕ کر گاڑِ ہُنٛد وزن تہٕ سایز کم۔" دوٚپنَس، "ٹھیٖک حظ چھُ، تیٚلہِ یُس سُہ گاڈ کھاجٮ۪تھ نا، تَتھ کر تھوڑا وزن کم، سایز کم، تہٕ بہٕ کرن دَزوُن لالٹیٖن ژھٮ۪تہٕ۔ یُس یہِ لالٹیٖن چھُ، یہِ کرن بہٕ ژھٮ۪تہٕ۔" دۄنوَے لٔگۍ اکھ أکِس بُتھۍ بُتھۍ وُچھنہِ تہٕ چھِ اَسان، یِم چھِ اکھ أکِس اَسان۔ یعنی أسۍ کۭتیاہ خطرناک چھِ ٹَر وَننَس منٛز۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ ٲسۍ یِم، اَتھ منٛز یِم چاٹھ، یِم مےٚ بوزنٲے تِم ژور چاٹھ، گۄڈٕنِکِس اوس ناو تۭر، دوٚیمِس اوس ناو قسم، ترٛیٚیمِس اوس ناو خانٛدر تہٕ ژوٗرمِس اوس ناو دَزوُن لالٹیٖن۔ تَمہِ پَتہٕ چھِ یَتھ منٛز کینٛہہ الفاظ معنی، وُگراے مطلب گوٚو دیُتمُت قرض واپس منٛگُن، جکھ مطلب گوٚو سخ شرارت، کٲکۍ مطلب گوٚو کۄدٕ کَڑن وول یُس زَن نٔکھرٕ آسہِ کران، ماتامال گوٚو ماجہِ ہُنٛد مالیُن، تہٕ لالٹیٖن گوٚو میٚژِ تیٖل بٔتۍ یعنی لینٹرن۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھُ تۄہہِ تھاوُن یاد۔ یَتھ منٛز چھِ کینٛہہ سوال آمٕتۍ پرٛژھنہٕ، مثال کے طور پر، دُکاندارن کوٚت نیوٗ قرض دار قسم کرنہٕ تہٕ کیٛازِ؟ دُکاندارن نیوٗ قرض دار مخدوم صٲبُن قسم کرنہِ، تِکیٛازِ سُہ اوس تٔمِس وَنان، "ژتجی ہو بدلہٕ دارے بہٕ وُہے۔" شودن کیٛازِ ژھُن پھٮ۪رن کٔڑِتھ؟ شودس ٲس تۭر لگان، تٔمۍ کریو گوٚد بنٛد، تپٲرۍ تہِ ژایس نٔر بنٛد، تپٲرۍ تہِ ژایہِ تۭر، تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ نال تہِ کوٚرُن بنٛد تَپٲرۍ، پَتہٕ ژایَس دامنہٕ کِنۍ تہِ تۭر، تٔمۍ کوٚر تَوَے پھٮ۪رنٕے نالہٕ منٛز نٮ۪بر۔ بار بار سوال پرٛژھنہٕ پَتہٕ کیٛاہ جواب ووٚن مٲلۍ گوٚبرَس؟ دوٚپنَس، "ژٕ اوسُکھ تَمہِ دۄہ ماتامال گوٚمُت تہٕ تَوَے اوسُکھ نہٕ ژٕ سالَس کِہیٖنۍ۔" پَتہٕ ییٚمۍ سُنٛد پرٛژھنَس، تٔمۍ ووٚنُس، دوٚپنَس، "ہے نہ سا، ژٕ اوسُے نِنٛدٕر پیٚمٕژ تہٕ تَوَے کوٚرُکھ نہٕ مےٚ ژےٚ ہُشار کینٛہہ۔" ہُہ ووٚنُس، "آ، مےٚ چھِ نِنٛدٕر ٹٲٹھ۔" دوٚیِم ٹاربازَن کیٛاہ ٹارٕ ووٚن گۄڈٕنِکِس ٹاربازَس؟ دوٚیِم ٹاربازَن ووٚن گۄڈٕنِکِس ٹاربازَس زِ بہٕ ہسا ییٚمہِ ساتہٕ شامَن بہٕ گاڈٕ رَٹنہِ گٔیوس، تَتہِ میج نہٕ گاڈا کینٛہہ، پَتہٕ کھول مےٚ تَتہِ، تَتہِ دوٚد، کھوٚت کیٛاہ بِسلایہِ منٛز؟ تَتہِ کھوٚت دَزوُن لالٹیٖن۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ یَتھ منٛز آمُت لیکھنہٕ یِتھ پٲٹھۍ، چاٹھ چھِ وَنان تَتھ کَتھِ، ییٚمہِ سۭتۍ اَسُن یِیہِ۔ چاٹھ چھِنہٕ کانٛہہ نصیحت یا سبق پِلناونہٕ خٲطرٕ آسان۔ وۄنۍ گوٚو، کینٛہہ چاٹھ چھِ اَسناوان تہِ تہٕ بیٚیہِ شۄنٛگہٕ پٲٹھۍ کینٛہہ سبق تہِ دِوان۔ چاٹھ گوٚو جوک، یہِ چھُ محض لُطُف تُلنہٕ باپتھ آسان۔ یِم چاٹھ تۄہہِ پٔرِو، تِم بوزنٲوِکھ پَنٕنۍ گَرِکۍ تہٕ باقٕے یار دوس۔ یِم تۄہہِ بوٗزمٕتۍ چھِو چاٹھ بوزنٲوِو مےٚ، یِم بوزنٲوِکھ پَنٕنۍ یار دوس تہٕ بیٚیہِ گَرِکۍ۔ ماسٹر جی یَس نِش بوٗزِو بیٚیہِ کینٛہہ چاٹھ تہٕ کٔرِو یاد۔ اَمہِ علاوٕ تہِ چھِ واریاہ چاٹھ، یِم تُہۍ ہیٚکِو بوٗزِتھ۔ محاورٕ سٲزی وٕچھِو کِتھ پٲٹھۍ چھِ گژھان۔ اگر ناوُت چھُ آسان، ناوُت مطلب گوٚو ناوُن، کُنہِ چیٖزُک ناو چھُ آسان، پَتہٕ کرٛاوُت یعنی ؤرٕب۔ ییٚمہِ ساتہٕ یِم چیٖز رَلاوان چھِ، یہِ چھُ بَنان محاورٕ۔ مِثال کے طور پر، اَتھٕ چھِ ناوُت تہٕ دیُن چھُ کرٛاوُت۔ اَتھٕ دیُن اگر وَنو، یہِ بَنہِ اَتھٕ دیُن۔ اَتھٕ دیُن گوٚو کُنہِ مدد کَرُن۔ اَتھٕ کھیوٚن گوٚو کٲنٛسہِ بے عزتی کَرٕنۍ۔ اَتھٕ ہاوُن گوٚو کٲنٛسہِ کُنہِ چیٖزُک اِشارٕ کَرُن، یا اَتھٕ ہاوُن گوٚو کٲنٛسہِ نکار کَرُن کُنہِ چیٖزُک، مطلب اَتھ چھِ واریاہ معنی ہٮ۪کان اَتھ دِتھ۔ مِثال وٕچھِتھ بَنٲوِو محاورٕ، بَنٲومٕتٮ۪ن محاورَن لیکھِو معنی تہٕ جُملَن منٛز کٔرِو استعمال۔ مِثال کے طور پر، اَتھٕ ترٛاوُن۔ اَتھٕ ترٛاوُن کُنہِ منٛز گوٚو کانٛہہ چیٖز کُنہِ پارٹِسپیٹ کَرُن، شموٗلیت کَرٕنۍ۔ اَتھٕ کھیٛاوُن گوٚو پَنُن یُس زَن اِنسانَس کسب کار آسہِ یا کانٛہہ ہُنر آسہِ، سُہ چیٖز کھیٛاوناوُن، ضایع کَرُن۔ اَتھٕ راوُن گوٚو اِنسانَس پَنُن یُس زَن ہُنر آسہِ، سُہ راوراوُن۔ تہٕ اَتھٕ تُلُن گوٚو کٲنٛسہِ لایُن، کٲنٛسہِ سۭتۍ مارٕ داڑٕ کَرُن، کٲنٛسہِ تفتیٖش کَرُن۔ اَتھٕ موٗرُن گوٚو پَشتاوُن۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ أچھ پھورٕنۍ گوٚو کینٛہہ ناساز گژھُن۔ أچھ رلاوٕنۍ گٔے کانٛہہ چیٖز کٲنٛسہِ مَدٕ مُقابلہٕ گژھُن۔ أچھ دِنۍ گٔے کٲنٛسہِ خٲطرٕ اَبشوٗگُن وَنُن یا آسُن۔ أچھ راوٕنۍ گٔے پانہٕ ؤنۍ نہٕ اَصٕل تعلقات روزٕنۍ۔ أچھ نَژناوٕنۍ گٔے نٔخرٕ کَرٕنۍ یا کُنہِ چیٖزُک نہٕ وٮ۪پُن۔ بۄنہٕ کَنہِ دِنہٕ آمتٮ۪ن لفظ کٔرِو جُملن منٛز تہِ استعمال۔ مِثال کے طور پر لالٹیٖن۔ لالٹیٖن چھُ دَزان۔ گاڈٕ۔ مےٚ رَچہِ آز پانٛژھ گاڈٕ۔ سالَس۔ میون مول اوس تور سالَس گوٚمُت۔ خانٛدر۔ میٲنِس بٲیِس چھُ پگاہ خانٛدر۔ ماتامال۔ مےٚ چھُ بٹوارِ دۄہ ماتامال گژھُن۔ تۭر۔ وَنٛدَس منٛز چھِ سخ تۭر آسان۔ قرض دار۔ میون قرض دار چھُنہٕ مےٚ پونٛسَے واپس دِوان۔ یِتھ پٲٹھۍ ہیٚکِو تُہۍ یِم جُملہٕ بَنٲیِتھ۔ لاسٹَس چھِ چیرمین مےٚ لیٚچھمٕژ اَتھ، اَسَکھ نَے تہٕ لَسَکھ کِتھ پٲٹھۍ۔ اگر نہٕ اِنسان اَسہِ، تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ لٔسِتھ کِہیٖنۍ۔ تَوَے ٲسۍ یِم جوک تَمی موٗجوٗب، تاکہِ تۄہہِ یی اَسُن۔ یِتھ پٲٹھۍ سَپُد یہِ سون سبق آز ختم، یَتھ زَن ناو اوس چاٹھ، تہٕ یِم چاٹھ بوٗز اَسہِ۔ وۄمید چھِ تۄہہِ آسہِ سَمٕجھ آمُت۔ أزکِس یَتھ ویٖڈیو لیکچرَس منٛز گوٚو یُتُے۔ بیٛاکھ اَکھ ویٖڈیو لیکچر ہٮ۪تھ سَپدِ تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ جلد مُلاقات۔ توٚتام تُہۍ تہِ ٲسۍ خۄدایَس حوالہٕ۔